ଫେର୍ କେ ଥରେ ଆପଣମାନକୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ ଆମର ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ସି କ୍ରିଏସନ୍ କେ। ଫେର୍ କେ ଥରେ ଗୁଟେ ନୂଆ କବିତାକେ ନେଇକରି ଆପଣମାନକର ସାମ୍ନାରେ ମୁଇଁ ଚଞ୍ଚଲ ଭୁଏ। ଆର୍ ସେ କବିତାର ନାଁକେ ଶୁନିକରି ଆପଣମାନେ ଚକିତ ନି ହେଇଯିବେ। କବିତାର ନାଁଟା ହେଲା ସୁନ୍ଦରୀ ଆର୍ ଗନ୍ଧରୀ। ହଁ ଆଜ୍ଞା, ସତେ। କବିତାର ନାଁଟା ହଉଛେ ସୁନ୍ଦରୀ ଆରୁ ଗନ୍ଧରୀ। ହେଲେ ଇଟା କେନ୍ ମେହେଜି ଟୁକେଲ ସୁନ୍ଦରୀ କି ଗନ୍ଧରୀ ନୁହେସେ। ଦୁଇଟା ଗୁଣିଆ ଅନ୍, ଗୁଟେ ହଉଛେ ସୁନ୍ଦରୀ ଗୁଣିଆ ଆର୍ ଗୁଟେ ହଉଛେ ଗନ୍ଧରୀ ଗୁଣିଆ। ତ ସ୍ୱଚ୍ଛ ଭାରତକେ ନେଇକରି ଲେଖା ହେଇଥିବାର ଇ କବିତା ସୁନ୍ଦରୀ ଆର୍ ଗନ୍ଧରୀ ଆପଣମାନକର ଲାଗି ମୁଇଁ କହୁଛେଁ। ଆରମ୍ଭ କର୍ମା କବିତା ସୁନ୍ଦରୀ ଆରୁ ଗନ୍ଧରୀ। ତଲି ପରାର ଜୁବଢ଼ା ଗଦୁ, ତଲି ପରାର ଜୁବଢ଼ା ଗଦୁ, ବହଲ ବଡ଼ ବଡ଼ ନଲିଆ ହଦୁ। ତଲି ପରାର ଜୁବଢ଼ା ଗଦୁ, ବହଲ ବଡ଼ ବଡ଼ ନଲିଆ ହଦୁ, ବାହାରଲା ପଟେ ଗୁଣିଆ। 3 ଦିନ ହେଲା ଖାନା ନାଇଁ, 3 ଦିନ ହେଲା ଖାନା ନାଇଁ, ଖାଏଦ୍ ଟିକେ ପାଏସି କାହିଁ, ପେଟ୍ ପଡ଼ିଛେ ପଡ଼ିଆ। ସଡ଼କା ଛନେ ଅଟକିଥିଲା, ସଡ଼କା ଛନେ ଅଟକିଥିଲା, ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟ ହୋଇ ସଟକି ଗଲା ଆର୍ ପଟେକେ ଦେଖି। ଗୀତ ଗାଇ ଗାଇ ଅଉଛେ ଉଡ଼ି, ଗୀତ ଗାଇ ଗାଇ ଅଉଛେ ଉଡ଼ି, ଝିକିମିକି ବାଲ୍ ପଛକେ ଛାଡ଼ି, ମୁହେଁ ଫେୟାର ଆଣ୍ଡ ଲଭଲି ମାଖି ରେ, ମୁହେଁ ଫେୟାର ଆଣ୍ଡ ଲଭଲି ମାଖି। ଇଟାକେ ଯେନ୍ତା ଦେଖିଦେଲା, ମନ ଭିତରଟା କସକସ ହେଇଗଲା। ଆଜ୍ଞା, ଯା ହଉ, ଆପଣମାନେ ଜାନିଥିବେ, ଇ ମେହେଜି ଟୁକେଲ ଅଲଗା କିଏ ଯଦି ସୁନ୍ଦରୀ ଦିଶୁଛେ ସହି ନି ପାରନ୍। ଶାଢ଼ୀଟେ ଯଦି ଭଲଟା ପିନ୍ଧିଛେ ବୋଇଲେ, "ଏ ମକର, କେନୁ ଇଟା ଘିନଲ ରେ, କେତେ ଟଙ୍କା ଦେଲ ରେ?" ଇଟା ତାକର ଜରୁରୀ ମନଟା ଇ ଜରୁର ପଲେଇ ଆଏସି ଆଜ୍ଞା। ତ ସେଥିର୍ ଲାଗି କହୁଛେ, ସଡ଼କା ଛନେ ଅଟକିଥିଲା, ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟ ହୋଇ ସଟକି ଗଲା ଆର୍ ପଟେକେ ଦେଖି। ଗୀତ ଗାଇ ଗାଇ ଅଉଛେ ଉଡ଼ି, ଝିକିମିକି ବାଲ୍ ପଛକେ ଛାଡ଼ି, ମୁହେଁ ଫେୟାର ଆଣ୍ଡ ଲଭଲି ମାଖି। ଇଟାକେ ଯେନ୍ତା ଦେଖିଦେଲା, ମନ ଭିତରଟା କସକସ ହେଇଗଲା। ଆର୍ ପାସ୍କେ ଯାଇ କହେ, "କାଣା ଖାଇ ଏନ୍ତା ଅଛ, କେନ୍ ଜାଗାକେ ସୁର ଧରିଛ, କହେ ତ ବଏଲେ ନି ଯାଏତାଁ ଦୁହେ।" ଇତାର କଥାକେ ଶୁନି କାନେ ଖିଲଖିଲେଇ ଉସତ ମନେ ସୁନ୍ଦରୀ ଗୁଣିଆ କହେସି। ଇତାର କଥାକେ ଶୁନି କାନେ ଖିଲଖିଲେଇ ଉସତ ମନେ ସୁନ୍ଦରୀ ଗୁଣିଆ କହେସି, "ଏନ୍ତା ଜାଗାଟେ ଦେଖିଛେ ମୁଇଁ, 5 ପଏସାର ବି ପରିଶ୍ରମ ନାଇଁ। ଏନ୍ତା ଜାଗାଟେ ଦେଖିଛେ ମୁଇଁ, 5 ପଏସାର ବି ପରିଶ୍ରମ ନାଇଁ, ହେଲେ ପେଟ୍ ମୁଲିଆ ମିଲସି ରେ ମକର, ପେଟ୍ ମୁଲିଆ ମିଲସି।" ସୁନ୍ଦରୀ ଗୁଣିଆ କହେସି କାନେ, "ଅଛନ୍ ଯେତେ ଛୁଆମାନେ ଆସପାସ ଇସ୍କୁଲେ, ମନା କରବାକେ ନାଇଁ ନ କିହେ, ମନା କରବାକେ ନାଇଁ ନ କିହେ, କଅଁଲିଆ ଦିହେଁ ବସମା ଦୁହେ, କେନ୍ତା ହେବା ସୁସଲେ ମକର, କେନ୍ତା ହେବା ସୁସଲେ?" ବୋଇଲା। ସୁସଲା ବେଲେ ତ ସୁସୁଥିବୁ, ସୁସଲା ବେଲେ ତ ସୁସୁଥିବୁ, ପେଟକେ ବତର ଚଖଉଥିବୁ, ପଡ଼ବା ଯଦି ତାଲି, ଲଟକି ଯିବୁ ଛାତକା ହୋଇ, ଟୁଣ ବି ଆର ନାଇଁ ଫିଟେନ, ହେଦେ ମଲି ବଲି, ହେଦେ ମଲି ବଲି। ତୁଇ ତ ରେ ଛୁଚା ବେଡ଼ାଟା, ତୁଇ ତ ରେ ଛୁଚା ବେଡ଼ାଟା, କାଏଁ ଜାନୁ ଦୁନିଆ କେଡ଼େଟା, ମୁଣେ ଠୁଲାଲେ ବୁଦ୍ଧି, ବଞ୍ଚିଥିବୁ ବଛର ବଛର, ଆଗେ ନେଇ ଥାଏ କଚର କାଚର, କେଭେ ନେଇ ହଉ ସାଧି, କେଭେ ନେଇ ହଉ ସାଧି। ଶୁନ୍ କହୁଛେଁ ଭଲେ ଭଲେ, ଶୁନ୍ କହୁଛେଁ ଭଲେ ଭଲେ, ଇଟା ସୁନ୍ଦରୀ ଗୁଣିଆ କହୁଛେ। ଶୁନ୍ କହୁଛେଁ ଭଲେ ଭଲେ, କାଏଲ୍ ସକାଲର 10 ବାଜଲେ ଇସ୍କୁଲକେ ଯିମା ଢୁକି, ଟେବୁଲ ତଲେ କି ଚଉକି ତଲେ ବସିଥିମା ଲୁକି ଲୁକି। ଆଇବେ ତାପରେ ଛୁଆମାନେ, ଆଇବେ ତାପରେ ଛୁଆମାନେ, ଧାଡ଼ି ବାନ୍ଧବେ ବଡ଼େ ଯତନେ, ପ୍ରାର୍ଥନା ସଭା ହେବା। ବୁଝଲୁ କି ନି? ଆଇବେ ତାପରେ ଛୁଆମାନେ, ଧାଡ଼ି ବାନ୍ଧବେ ବଡ଼େ ଯତନେ, ପ୍ରାର୍ଥନା ସଭା ହେବା। ତୁଇ ବସବୁ ଟୁକେଲ ଭିଲି, ମୁଇଁ ବସମି ପିଲା ଭିଲି, କେନ୍ତା ଜମକ ଲାଗବା ମକର, କେନ୍ତା ଜମକ ଲାଗବା ବୋଇଲା। ମାଷ୍ଟର କହିଛେ ପିଲାମାନକେ, ମାଷ୍ଟର କହିଛେ ପିଲାମାନକେ, ପ୍ରାର୍ଥନା ସଭା କଲା ବେଲକେ ହଲଚଲ ନାଇଁ ହେବ ବେଟେ। ମାଷ୍ଟର କହିଛେ ପିଲାମାନକେ, ପ୍ରାର୍ଥନା ସଭା କଲା ବେଲକେ ହଲଚଲ ନାଇଁ ହେବ। ଥିପି ଗଲେ ନାକୁ ଥିପି ଯିବା, ବୁଝିଲ କି ନାଇଁ? ଥିପି ଗଲେ ନାକୁ ଥିପି ଯିବା, ହେଲେ ପ୍ରାର୍ଥନା ସଭା ସରଲେ ଯାକର ପୁଛବ, ପ୍ରାର୍ଥନା ସଭା ସରଲେ ଯାକର ପୁଛବ। ଧ୍ୟାନ ହେଇକରି ବସବେ ସବେ, ଯେନ୍ ମାନେ ଟିକେ ହଲେଇ ହେବେ, ଧ୍ୟାନ ହେଇକରି ବସବେ ସବେ, ଯେନ୍ ମାନେ ଟିକେ ହଲେଇ ହେବେ, ମାଷ୍ଟର ପକାବା ବାଡ଼ି। ଇ ନଲିଆ ନାଲେ କାଏଁ ଘାଣ୍ଟି ହେବୁ ମକର, ଇ ନଲିଆ ନାଲେ କାଏଁ ଘାଣ୍ଟି ହେବୁ, ଏନ୍ତା ବତର ଛାଡ଼ି, ଏନ୍ତା ବତର ଛାଡ଼ି, ଏନ୍ତା ବତର ଛାଡ଼ି। ତ କବିତା ଆମର ଥିଲା ସୁନ୍ଦରୀ ଆର୍ ଗନ୍ଧରୀ। ତ ମୁଇଁ ଗୁଟେ କଥା କହେବାର୍ କେ ଚାହେମି ଯେ ଯଦି ଆମେ ଇ ଗୁଣିଆ ମଶାମାନକୁ ଜାଗା ଦେମା ବଏଲେ ଆମର୍ ହିଁ ଅସୁବିଧା ହେବା। ତ ସେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ କହେମି, ସଫା ସୁତୁରା ରଖମା ଆମର୍ ଜାଗାମାନକୁ, ଆମର୍ ଆସପାସ ସବୁକେ। ନମସ୍କାର, ଧନ୍ୟବାଦ।